Hallo beste Broesko-volgers. Dao zeen v'r weer veur 'n nuuj keukentaofel-leedjes-sessie, coronasessie. Dit kier is Stan aangesjaove. En Stan, doe höbs waal eigelik zelfs ech 'n jeugdherinnering mitgenómme vandaag. Ich höb 'n jeugdherinnering mitgenómme. Det zaes se good, jao. Jao, noe good, de luuj zeen 't dink al aan ós kleiaasje, hè. V'r gaon get bezunjers doon vandaag. In blauw-wit. In Broesko-begrippe dan, hè? Blauw-wit, jao, precies, precies. Veur de kleureblind jónge waas 't, hè? Jao, jao, jao. Nae, jao, ich höb 'n jeugdherinnering mitgenómme en refererend aan de vastelaovend, want dao gaon v'r get mit doon natuurlik. Vastelaovend same. 't Leedje wat v'r gaon doon, haet bie mich de jeugdherinnering det 't eigelik 't allerierste leedje is van de vastelaovend wat ich ooit höb geperformd, zal ich mer zègke, hè, opgetraoje. Gaon v'r trök nao 1987, gans lang geleje. Veur de luuj die 't mesjien nog weite, toen, ich waas 9. Toen hou 't Nederlands elftal nog noeats 'n EK gewónne. Zo lang is det geleje, hè. En in eder geval, ich zoot op de kleutersjool. Groepje 1, hie in Lömmerich. De kleutersjool loog nog achter de kèrk, wo noe inmiddels appartemente staon. En ich zoot bie juffrouw Odie in de klas. En juffrouw Odie hou e leedje veur ós, veur de vastelaovend, veur 't carnavalsfees, dink ich, wat d'r waor, oetgezóch. En 't leedje waor Lekker Zunke. Oet Venlo, volges mich. Oet Venlo. Jao, jao, jao. Van meneer Boermans. Ich weit neet of juffrouw Odie ouch oet Venlo kaom, mer in eder geval 't leedje waal. En jao, good, det is mich altied blieve hange. Ich höb 't altied 'n hiel vreulik nummer, leedje gevónje. Wat mós ich doon trouwens toen? Ich hou e bördje in de henj mit e zunke. En jedere kier es 't zunke kaom, mós det bördje de loch in. En det waor dus time, hè. Dus det leers se dan wie jóng, jao, jao. En ich mós draan dinke, wie s' toen mich vroogs, wat gaon v'r doon? Jao, toen dach ich van, ich vinj dit e leuk leedje, dus det wil ich 'ne kier same mit dich doon. Gewoon trök nao dien roots. Trök nao mien roots. En daoneve haet 't ouch op de actualiteit zien weerslaag op 't moment. Jao. Want jao, 't zunke, v'r zeen d'r allemaol nao aan 't smachte. 't Is noe kaod, hè? 't Figuurlik zunke, 't letterlik zunke, hè. 't Zunke nao de coronatied, mer ouch, jao, 't is kaod. En v'r wachte allemaol op de lente, tot 't weer geit bleuje. En jao, dao geit 't euver. Precies, nog effekes en dan zit alweer de lente in de loch. Oké, dames en here, Stan Hellebrand. Ich wou Brandend Hend. Hielemaol verkeerd óm. Mer in carnaval is alles verkeerd óm. Stan Hellebrand mit Lekker Zunke. Dao gaon v'r. Nog efkes en dao zit alweer de lente in de loch. Dan ligke de jónge vlot ze weer te piepe in de boch. Dan plökke weer weer väöl boeketjes. En de maedjes loupe luchtig in de zomerkleidjes. Nog efkes en dan zeen we weer zoe wied. Dan zeen we weer ózze wintertied kwiet. Lekker zunke, lekker windje, lekker waerke. Lekker danse door 't laeve wie e vaerke. Och, hadde weer mer vleugelkes. Dan vloge weer wie de veugelkes. Lekker zunke, lekker windje, lekker waerke. Lekker danse door 't laeve wie e vaerke. We springe gater in de loch. Det kan gerös, d'r is nog loch genóg. We springe gater in de loch. Det kan gerös, d'r is nog loch genóg. Nog efkes en dan kómme ouch de keu weer oet de wei. De bleuje weer, de ketjes en de brumme in de hei. Dan wandele de alde van Dagen en de muderkes mit kindjes in de kinderwage. Nog efkes en dan gaon we maar mit op. Dan kust de zon ós oet de winterslop. Lekker zunke, lekker windje, lekker waerke. Lekker danse door 't laeve wie e vaerke. We hadde weer maar vleugelkes. Dan vloge weer wie de veugelkes. Lekker zunke, lekker windje, lekker waerke. Lekker danse door 't laeve wie e vaerke. We springe gater in de loch. Det kan gerös, d'r is nog loch genóg. We springe gater in de loch. Det kan gerös, d'r is nog loch genóg. Dames en here, dank uch waal veur 't kieke. Geer zoog weer ein leedje oet de serie Keukentafel-leedjes-sessie, corona-dinges mit Stan op accordeon en Mark boetenóm. En veer zeen uch volgende waek weer veur ein hele speciale. Want veer deje veurig jaor ein leedje en det gaon veer nog ein kier opnuuj doon, mer dan mit ein ganse relevante teks. Oeh, spooky. Spooky. Hey, hoi, tot de volgende kier. Ciao, ciao, ciao. Alaaf.